Khrista zanc khou meic guayna ta thunc riu e. Asei hei ni Ravguangc zauzian pang khou ruina aniu panty ringcsaengmei khatni pum rari gaymei tiilouna asei aniu huayney dancham khang Ravguangc rui tiiloumei khang ta daina Ravguangc ta thunc kumei ndauh e. Khatni mei tuang media khou ruina akai kakai khou king bam gaymei guayna ruc khou ni Ravguangc suaihiam daina tiiloumei sw diu. Aniu mata khat huayney khou ngampariri mei Ravguangc, nang pam khou guang e. Asei tuang mei tuang nang rui ringcthau datmei tuang tingmik, aniu neihlamei tuang tingmik khat khou hei kaganv ruina aniu khang guang kariu khang cha mak khe. Aniu guang kariu ni khwan sini kariu ngam mak nga hei sanmei guang the. Kumna khwan sini nang tuang ringhmei tuang lat hei meic nunc chu nuh khang nang ruina kadaw chamei nang rui tiilouna bam bammei khang ta thunc ku e. Thowkumhmei heikumhmei tuang privilege laatow ngam mak nga bam bammei azuh ni nai bam nuh the. Kaniw guayna khang tei ni aniu tabui tuang thiak khou kaniw khang ni salou tina guang tangc nuh puni cho, nang tuang ram gay, nang tuang suaihiam tuang lat bam hei, nang tuang gaychamv hei akumhmei thei dinc nuh puni cho twmei nang ruina guang nimei tuang tingmik kaguay khou nang ruina nchamlou pu diu khang, nang ruina kachaeng tiilou pu diu khang huayney e. Asei tuang tingmik khou mata khat aniu nang tuang ringhmei tuang lat khou ruina aniu king chap nimei, kathay chap nimei tuang kaganv hei nang ba khwan silou the. Nang ruina zauzianlouna suaihiamlou pu diu khang Jisu zanc khou nei e. Amen. Kumna aniu phuamling khou bam bam gaymei guay, thukmei swna RNBA Centre Church khou guanglouna bam bam gaymei guayna ruc khou Ravguangc tuang suaihiam mbuna tiiloumei sw kan diu. Kumna RNBA tuang phuam bangc khou bam bammei aniu tuang phuamling phay nai mbumei ruc khou ni Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw diu. Thowkumhmei tuang kailuang dumaihmei tuang kailuang khou thu kumna ni ku chamna bam bammei khwan hei kumna tingmik khou chuna bam bam the. Ravguangc ta thunc ku e. Kumna sw diki city khou bam bammei nunc khang hei kaluai kaluai dana huayneylou pu diu khang zaenghuay datmei tuang the. Kumna sei hei aniu Centre Church khou bam bam gaymei nunc, nangniw guay ruina Ravguangc tuang guangcdic khang tiipatlouna nangniw tuang tithes, offering, thanksgiving khatni banzum napsam, ganui panu tuang tiiguanglouna bam bam gaymei ruayna ruc khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw diu. Meic guayna khang tei duinana mata khat ai kumna huayneylou ni e. Ngampariri mei Ravguangc, nang pam khou guang e. Mei tuang phuamling hei nang ruina lingcthauloumei tuang the. Kumna mei tuang phuamling hei tat keyna bam bammei hei ni nang ruina nzianloumei pang khou rui tat keyna bam bammei tuang the. Nang ruina nang nac nunc hei zumei ndiu guangloumei pang khou ruina mei tuang phuamling hei ni gayna nthuihna aniu khang kage naimei kaguay, nang tuang guangcdic tuang taanv duan khang kage naimei kaguay hei kumna aniu laatowna bam bammei tuang e. Asei tuang tingmik kahak khou ni twna nang tuang guangcdic tuang taanv duan khang twna offering tiipatlouna bam bammei, tithes tiipatlouna bam bammei, thanksgiving tiipatlouna bam bammei, birthday tuang tiipatlouna bam bammei, khatni babaihmei tuang kaniw ruina neihlana tiipatlouna bam bammei, huayneylou khang tiiguanglouna bam bam gaymei kaniw guayna tuang kaipat kaguay tei nang ba khwan silou e. Nang ruina zauzianlouna suaihiamlou pu o. Kumna aniu pang khou thowkumhmei naw swnuhna bam bammei azuh ni nai the. Thowkumhmei mei tuang si kamei tuang ravpian ruina aniu pang khou guanglouna bam bammei azuh ni nai the. Aniu kasing kading thay mak khe kumna khwan sini city thangc bam bammei nac nunc azuh nai the. Aniu nac nunc mei tuang Manipur State kahak khou bam bammei azuh ni nai the. Kaniw guayna khang taw nthukmei swna hei si kamei tuang ravpian hei ruina guanglouna bam bam gaymei guayna khang huayneymei tuang the. Nang tuang zauzian pang khou ruina asei nganvmei lungc khou thu aniu khou theic sumei hei pat mak nga bam bam e. Nang tuang zauzian suaihiam paan rui e. Kumna nawna bam bam gaymei kaguayna ruc khou ni nang tuang zauzian suaihiam, nang tuang nzianmei tuang baanc tei ruina sungc patlouna kaniw khou nai bammei tuang rik ruc kaguay tei nang ruina tiigaylouna dat pu diu khang nang ba khwan siloumei tuang the. Puraeng kasiamhlouna bam bam gaymei guay khou ni nang ruina suaihiamlouna mei tuang puraeng hei kaganv chamei khou, zaihmei khou guang tanglou ngam khang nang ruina suaihiamlouna pu o twna hei neimei tuang the. Kumna sei hei tuang Mpouh Ravguangc phuamlingmei nunc guang tang ngam mak nga bam bammei, kaniw tuang guang, mei tuang bam kaha khou guang tang ngam mak khwan sini, nang khang tiipatlouna bam bam gaymei kaguayna ruc khou, tiipatlouna bam bammei tuang syan bam kaguayna, puat kaguayna ruc khou tei nang tuang zauzian suaihiam buna tiilou dat pu diu khang, Nazaret Jisu Khrista zanc khou thuanc kumei le kazauhna huayneymei tuang the. Kai the. Kumna asei hei aniu mata khat zauc nchamh khang, aniu, Paul ruina Philippians mei khang saloumei khou tei aniu sa da, ningtow dat zauc khou, Philippians padeih tuang padeih mei guayna ruina aniu thai suina thay bammei tuang the, mi tuang bam hei. Tabui la salou bo tu hei the aniu pui lat khou rui na kum sa e, nangniw Poubauhmei khou neihla tan tan bam o, ai rui sa da re, neihla o. Philippians chapter 4, verse 4. Rejoice in the Lord always. I will say it again, rejoice. Rejoice in the Lord. Ravguangc Poubauhmei zanc khou, Poubauhmei tuang zaeng khou rui, Poubauhmei katuang panty khou maekmei guay khang thu, heikumhmei tuang ganv hei mpeyna charitmei tuang ganv the. Tiki aniu Poubauhmei nac nunc, Ravguangc nac nunc swmei khang thu, aniu Poubauhmei naimei zaeng khou rui na, Poubauhmei zaeng khou rui nang neihlou tw tuang the. Kazaeng thu, ngamparymei Ravguangc rui na nang lev tan nchamloumei khang, ngamparymei Ravguangc rui na nang ta zauclou bammei khang, ngamparymei Ravguangc rui na nang ta tat nduanglou bammei khang, mei khang tei rui na neihlou. Kaguayna nang tuang panty, kahowmei khou rui luaimei, nang tuang panty khou daihmei nthiammei, atuang panty khou daihmei nthiammei kaguayna khou, Ravguangc rui na lamluailouna bam bammei khang ta, nang thuanc ku khang nai the, ai thuanc ku khang nai the. Baihmei nunc, Ravguangc khou bam makmei nunc guay khang thu, kaniw khou ryanra kairap twmei ganv khou tei, mei khou tei kaniw nganglou datmei bam mak khe. Kummei sw tiki aniu Ravguangc nac nunc swmei khang thu mpeyna ngangloumei bam nai the, ngangloumei bam thay the. Maansei guay hei Ravguangc nac nunc rana kamei rui kalun luina damcloumei rana de tiki, Ravguangc khou nganglou thay mak nga bam bammei azuh nai the. Ravguangc ta thay mak nga, heikumhmei Ravguangc nai e twmei thay mak nga bam bammei azuh khang thu, asei hei, heikumhmei tuang Bible bam hei patow mak nga, heikumhmei tuang kathuk hei thay mak nga, heikumhmei tuang aniu khang nai e twmei thay mak nga, mpeyna kha ryanrana bam bammei tuang nai e. Mi hei aniu khou sa e tei the law thay mak nga, katuang rights thay mak nga, kakhang heikumhmei tuang rights nai ta khang khan bam sini, aniu khang rights, heikumhmei tuang rights nai ta khang khan bam sini, mei tei claim sw thay mak nga, aniu ryanra akhang bammei naimei kumhmei tuang e, aniu mbaanv tuang lat khou sa e tu tha. Tiki ka law thaymei pu rui thu, ata kumna sw bam nuh mak ge, akhang heikum nina de, ai lat tow nina de, ai right to education de, kumhmei tuang ai right to food de twmei kumhmei, heikumhmei kaguay hei thaymei khang thu, kasaeng naina ta kan the. Kumna sa thay makmei nunc khang thu, nap nkou ndat mak the twna kumna thay bammei tuang azuh nai the. Mei tei kumna Ravguangc ta thay makmei nunc guay ni, ringnuh khang, ringh khang, nang ai zaeng gay khang nai bam khwan sini, mei khou tei nganglou thay mak ge tei thu aniu, asei hei ryanrana patna bam bammei kaguay khou hei, mpeyna kha, aniu chwn karum, aniu chwn karum ma bam bam nimei tuang luan nai the. Sei ai rui na salou nimei thu, aniu hei thuanc kuna bam bam, neihlana bam bam khang, heikumhmei tuang ganv khou tu kumna neihla bam nina cho twna thu sa nuh e. Aniu hei thay e, God is good tei the all the time. Mei tei nang sa ni ni, sa zih ni thay mak khe, kauc bammei tuang luan de the twna kauc bam tuang. Tiki thu, in fact, I know and you know, nang khang akhang hei, God is good all the time tw pa khang hei, Ravguangc hei kaganv kathuicna gay e twna kauc bammei hei, aniu lungning sing thangc rui na kauc e tei thu gay the tiki, mei hei aniu lungning sing thangc rui na kauc thay mak, kauc thay makmei tuang luan ni azuh aniu khou nai the. Aniu khou heikumhmei tuang luan ni kaganv gay nganv pat de. Nang khang kaganv kathuicna nang ryanra keyna, ai ryanra keyna question swmei ganv si nai de. Mei hei tabui zaeng khou pat bammei tuang, mei hei tabui tuang pat bammei tuang, akhou ryanra bammei ai mu ryanra chang the, lian lak khe twna aniu sa bam de. Tiki God is good tw the thu, kau tu thena all the time twna aniu kau kau bammei luan ni nai. Nang ai rui na Philippines padeihmei tuang luan khou kiu kau bam tuang the thu gay e. Tiki thu aniu hei gay thangc mei rammei rui kau bam tu the twna kau bammei tuang luan azuh ni nai e. Tiki thu, in fact, aniu Ravguangc nac nunc thu God is good tw the, all the time twna sa khang hei reason naimei zaeng khou rui all the time sa tuang e. Kaganv kathuicna aniu khang positive events hei pat tan tan e tw mak ge. Kaganv kathuicna nang khang guang thui tan tan e twna sa mak ge. Aniu khou kaimei kumei azuh lungc ariu de. Ntaw taw ni lungc ariu bam gay the. Kumhmei tuang kai bottom, karang liang thangc keyna bam bam khou hei all the time sa bam khang hei mpeyna kung simei tuang azuh ni nai the. Heikumhmei ganv khou neihla bam khang ni mpeyna kungmei tuang ganv aniu khou nai tuang di the. Tiki thu, tabui zaeng khou rui heikum bam sini aniu neihla bam khang naina twmei khou reason akhat kaneina asei heikumna zauc nchamlou khou twna ai kumna kariakmei tuang e. God is good all the time, and I will rejoice always because of his love. Reyliangmei khou swna karey kamei rui nzianloumei khang tha aniu rui thay e. Ntaw hei nzianmei twmei hei mpeyna phu pat kungmei ganv the. Kakhang kakhang rana phuna bam bammei ganv khou, nzianmei phu towmei khang suang karaengmei gayna bam bammei ganv khou de the ntaw ha. Nzianmei kasiamh patmei khang suang karaengmei kasiamh patmei ruina gay thangc di the. Aniu thei aniu hu khou zauc tio. Nzianmei tuang taanv duan tana bam bammei hei akhat kanei talou di the. Meic guayna khou salikna bam bam the. Pat zat makmei kumna. Tiki swluai sw tiatmei tuang aniu khou kakhat ta akhang, adiangmei tuang, kakhat ta agay agimei tuang cham thu kaikhunh khou na ram mak nga, kaigeylou ningmei khou, kailuang khou, church khou, aniu kaguayna khou kumna patna bam bam the. Nzianmei twmei hei aniu mpeyna phu kung the. Nang ta nzian de, ata nzian de tw bam sini kaganv rui sa mak nga. Kamei ni ai ni ringh khang, ai ni ringh khang twmei hei aniu maanseina tuang thiak the. Heikumna aniu hei kakhang kakhang ai na ni, ai ni ganv khat khang ringh khang sw khou rui ai thu thei lak ge twmei tuang thu aniu khou nai bam tuang the. Kakhang nungai khang rui ai ryanra lak ge twmei, kakhang aman khang rui ai ryanra lak ge twmei hei aniu khou nai bam tuang kumhmei tuang de the. Heikum timei thu ntaw aniu khou, aniu khang charit kaimei ganv khou, nang khang, nang ruina kahaw liangmei ganv khou, meic nunc ruina nzianloumei ta kahaw liangmei ganv khou, aniu meic nunc ha tat kan de. Aniu tat kan de. Kumna sa tiki Ravguangc thu aniu ta, aniu ta nzianlou tan tanna bam bam e. Aniu thay e, Kalumlu 106 tuang 1 khou tei, katuang ramzian hei, karamzian hei, kaganv kathuicna, ryanra khou ni, neihla khou ni kaganv kathuicna Ravguangc rui nzianlou e. Kalumlu 106 tuang 1 khou tei hylou e. Kumna na Kalumlu 107 tuang 15 khou tei ni, suai zat makmei ramzian. Nang pammei rui nang ta ganclou bam nuh e, nang kai kaikhunmei rui nang ta ganclou bam nuh e. Heikumna nang tuang syandui rui nganvna nang ta ganclou bam nuh e, nang tuang taanv rui nganvna nang ta ganclouna bam bam nuh e. Nang pam nang rai guay ruina ganclou bam nuh e. Kumna sa tiki unfailing love, Ravguangc ruina thu nang ta ata ganclou zat mak khe. Katuang ramzian tei nang kai khou ni, ku khou ni, katuang ramzian tei kachaeng khatna naina nang ta kumna nzianlou tan tanna bam bammei Ravguangc. Mei Ravguangc ruina nang ta nzianlouna bam bammei zaeng khou rui nang neihla khang nai e twmei tuang e. Mei kaguayna rui mi tuang baanv kaguay rui nang ta nzian mak khe tw bam sini, Ravguangc ruina thu nang ta nzianlouna bam bam e. Nang ta nzianlouna bam bam e twmei hei ai asei meic gayna khou sandaklou da ni e. Nang ruina tabui bui bam khou bam puni, tabui bui bam tat bam puni. Maansei nunc rui nang ta karaeng kadang a ganlou bam khwan sini, phuamling ringanna nang ta gan palou bam khwan sini, Ravguangc rui nang tuang bumaengc tuang kathuk thaymeipu ruina thu nang ta nzianlouna bam bam e twmei tei kumna ai salou nimei tuang the. Mei zaeng khang ta ruina nang neihla khang nai e. Nang neihla khang nai e twmei tuang e. Hei zaeng nang ta ganlou zat makmei zaeng khou rui nang all the time God is good twna sa khang e. Aniu rana aniu tat patmei ganv gay nganv nai the. Aniu rana si puni, si puni twmei thayna thayna nang ai hei tat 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 gut lana, nang ryanra kaimei ganv khou, ai ryanra kaimei ganv khou, Ravguangc twmei zaeng khou rui mi hei pat bam tuang cho twna aniu samei ganv azuh nai the. Ravguangc rui thu kahu nungc tei tat riu, tat riu, tat riu, tat riu twlou the. Taanv riu, taanv riu, taanv riu twlou the. Tiki nang ai hei tat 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 gut lana, taanv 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 gut lana, khamh khou thu aniu rui taloumei tuang thay tei karana pat tuang de. Heikumhmei ganv khou Ravguangc taw thu ai ryanra the twmei ganv azuh nai the. Kum bam khwan sini Ravguangc ruina thu kalatliammei rana di the, nang ni ai ni kum bam sini thu Ravguangc ruina thu nang ta nzianlouna kawna bam bammei, kaganv kathuina nang ta kawna bam bammei, Ravguangc ruina ai nang ta zaeng khou nunc tei kaw ding the cho, nang guang makmei zaeng khou ruina ai ramh sw thau sw guang dat khang thay mak khe, nang ning sw tho twmei Ravguangc ram mak ge. Kaganv kathuina nang kai khou ni ku khou ni nzianna nang ta patlou mak nga nzianlouna bam bammei zaeng khou ruina we can always be rejoiceful. We can say God is good all the time. Second, for His provision. Ntaw tuang kumhmei ganv hei aniu khang ryanra lakmei ganv khou, aniu kaganv simei ganv khou, aniu ntaw hei kakhat ne. Aniu hei ryanra kai rap tu the. Aniu mei tuang ram ryanra ta tei chakchuina chak e. Ravguangc ruina katuang pumtan tiiloumei, katuang ningting tiiloumei, zauc zauc khou Kalumlu 28 tuang 7 khou, my strength and my shield. Kamei ruina nang khang pumtan ni tiilou e, nang kamei ringgi swlouna ning khou, kumlana Daniel 2 tuang 23 khou tei His wisdom and power. Ephesians 5 tuang 19 khou rui, 5 tuang 19 khou rui 20 khou tei, for everything give thanks. Ramh kaguayna tiiloumei khang, ramh Ravguangc ta thuan o, thuanc ku o, kaguayna tiiloumei khang twna sa e Paul ruina. Aniu khang kage naimei Ravguangc rui continue swna tiilouna bam bam e. Nang rui kahawmei nang khang kage naimei tei ai nganvna sini, nang nganvna nang khang hei kage nai twmei aniu thay ngammei nunc ram mak ge. Nang rui ai rui kakhat ne, mi thu akhang kage naimei the twna kakhat ne. Tiki mi tei khang suang kage nai ranvmei Ravguangc ruina thu thay e. Mi tei khang suang akhang kage nai ranvmei, nang khang kage nai ranvmei Ravguangc ruina thu thay e. Nang khang nang kahawmei tei nang taw phang bam se, mi tei nang khang kage nai ranvmei ram mak ge twmei Ravguangc rui ni thay e. Ata ni thay e. Tiki Ravguangc ruina thu, kamei ruina aniu khang kage naimei ngamv, ningting, even for all our physical needs, Ravguangc ruina tiilouna bam bam e. Aniu hei ryanra kaimei ganv thu ryanramei ta hei chak thu chakchui e aniu ha. Testimony tei king ti do. Ai heikum rama, heikum rama twmei events hei thu, suaimei tuang events hei thu nang chakchuina chak ka tu de tiki, Ravguangc ruina tingmei kathui nang thiu la tiilouna bam bammei khang, tingmei kathui nang khang kaisamh tiilouna bam bammei khang, tingmei kathui nang khang tuzang khang tiiloumei, puan raipiu khang tiiloumei, tingmei kathui nang bou kai ni mak khou tei ruina nang khang balance tiiloumei, mei guay ta tu chak mak kan tu de. Aniu hei chak thay mak ka tu de. Mei guay hei nang ai chak ge tu the. Nang ai asei bam bam hei zauc o. Meic rammei ta less fortunate swmei nunc ta, makmei nunc ta compare sw khou twmei tuang ram mak ge. Tiki thu, aniu zauc khou, nang khang pharit akhatna thu khou la ge. Nang khang pharit kanei naimei zaeng khou rui nang Ravguangc ta thuanc ku bam khang nai. Thowkumhmei thu pharit kanei makmei nai. Nang khang cell phone naimei zaeng khou Ravguangc ta thuanc ku bam khang nai. Meic rammei thu sin khang mak ge. Nang asei tu bammei tuang nap zungc ta, meic rammei thu tu khang mak nga bam bammei azuh nai de. Mei khang tei, nang khang naimei khang tei, nang thuanc ku thay khang, ai thuanc ku thay khang, kage nai e. Nang asei thiu la lana bam bammei khang tei. Zauc tiu, asei coronavirus rui na ventilator khou kathinlouna bam bam gaymei nunc khou tei, thiu la hei adih kam kung bo twmei, mei nunc khou tei than ni tei thay puang the. Nang ai thu Ravguangc rui na mpuan gaymei tiilouna, nang la ni san lana, ai la ni san lana ta bam e. Mei hei nganvna nang la ngam makmei ganv guang puni the. Mei ganv khou ki rui na nang realize sw nina cho, ai realize sw nina cho. Ravguangc rui tiilou bammei tuang, nang khang mik kahowmei tiilouna bam bam khang nang Ravguangc ta thuanc ku nu, wow. Ryanramei hei duak punimei rana de, ryanra tan tan bam ni tuang ram mak ge. Mei tuang hei duak nuh khang nang mik, nang phay, nang baat, nang khang ningting tiiloumei hei Ravguangc rui na tiilou tuang the. Mei hei duak nuh khang, ryanramei duak nuh khang duak pat puni de. Mei khang tei rui nang neihla, mei khang tei rui ai neihla twna sa tuang e. Khammei.